Tamo ande Jakutija, po dači. Ande i kriša si jel ki dža ne ošava džes. Ake. A dovdi tino balkono kerdam. No, gataj mi ko balkono. O balkono gataj. Gataj o balkon. No, mora, tak nevozmožno nes kerđam les, mora, dik. Sar na muka este kera. Na vašo da pena, vaša da o balkon. Dik soske figuri kerđo mi ko, mora. Ake. Paljal o balkon, upral ale, jamen ve kriša. No, ta jo džamo. Obšivka kerel o kher. Te voge iman, Vasa ja te. Ablaki andre šudine šave. Нікого не робить кришу. Васа робить. Vasa te Žora kerele kriša. A ka amen štar kerđam ande ići raz. Ako čatorni kerav lake, andar o plejo. Čatorni keras lake. Pra šukare spelja pa da ići raz kamo. Ake. O blokura šuđam, la man. Značit, ukrajinsko buči. A dovdi udar šuđam andre. A dovdi garadiči šuđam. Фронтоны обшили, ступеньки делали. Как зовут, Женя, да? Aj, ki pa. Andrani. Te ma gata. Ako plintusa šas upra. Pre mišto, ma, dulja, le gaži, o šami. Andi ka ablaki šudine andre šave. A te o červo, co, dik sode materijala anđa menge, more. Tele gjes. Ko adan obšivki, ko ablaki, ko adan sas. Minga navo plejo, čerepica. Dik sode menge materijalo, jamen, more. Atar kerala kako čatorni kerala, ki mi. Čao duje ketane či. Уважительно, гостеприимно. No ta sar ere kerate on vi me. E kriša kera me te Vasa. No, ake hasa te, mora, kate o Žora. Pra haljam maro habe. Te gam pe buči. Dik sosko holodilniko la gaža. Ake. Te ande Jakutija, ake. Koroče, vajne nek me i tero ma vi pao, ake lako holodilniko, te amaro habe. Pre interesno holodilniko.